17 to kina minanam to demak no kanatal hananay. Anini pipaini to safalicen cecay a ladiw no wawa to romaroma a caciyaw itini i Awco hananay a kasakitakit. Tatodong no cecay a finacadan, o caciyaw ato selangawan i, latek ira ko siroma, nika ano ladiwen ko ladiw i, malecad ko faloco' a lipahak. Ira ko cecay Marrin Gamu hananay a ladiw i, o tada pipaini to wawa ato pipasifana'ay. O pipatodong to 'aloman a caciyaw itini i Awco hananay a kasakitakit. O tireng hananay kina ladiw. O itiniay i Kalaw Kawaw Ya a caciyaw konian. O sano Eko a caciyaw kina ladiw i satapang ho. Mahaenay a pipasifana' nangra to ladiw. Mata, tangila, natoloen a miladiw. Kamay, o'o', natoloen a miladiw. Tolo ko pala', fadangalan, natoloen a miladiw. Sepat ko tangila, natoloen a miladiw. Ano malayap to no wawa i, mapasifana' to ko niyaro' a pafalic to niya a caciyaw. Malalicay ko niyaro' ato picodadan a pasanga'en to ta'arawen a pa'araw itini i tinaw. 'Aloman ko misangkaay a sa'opo itini. Itini i Konselan hananay a pala i, ira ko cecay a picodadan a sa'ayaway a pahedak to pasanga'an nangra a ladiw. Sano Kowalan a caciyaw nangra a paladiw to Marrin Gamu hananay a caciyaw. Hay anini, tangasa to itini, ci Ilong Moto a misowalay kina tilid.